Jihova tshe. Thie themia meri phi kezhü tei haikecüko nu rei, Niepuue uko ngumezhie di, uko bu puo rüsuolie kevi, puotei kezha hau pie uko ketsü la, a thuo a za nu, mu kehou za nu, kenei se di kepelemia peteko kelushüyawe. Uko kehou voketuo la, a kecha chütuo, keze Jihova tsheshütuo ke. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. He, tei mu kijü chükeshü, kekhrietho Niepuu Jihova, n pezie le, n tshe le. No teigei n kedi bau nunu, n themiako meho bayakezha la, kijü nu, themia mezhieko rükra bayakezhako la, ha peteko la n pezie we. Niepuu, no ngumezhie di, thie tei hau nu ha zo shierei, puotei keviu khalapie se di, themia nuo kepelemiako tsü lakeshüko la hie n tsheya. No thiedzü teicie kekra voketa teiki, no pupie ketuo, siedzekesimiako bu pupie ketuo, mhatho peteko no vor di chütseishü mu süshütuo di, n kepelemiako, no pethakelieko, n siedzimiako pfhekeba teiki, no Kemesa Ruopfü khapie themia nuoko tsükeshü, teisozha sü kerükra kehou chie hau nu ha, mhatho voketuo peteko gei no n theja khashücie. A Niepuu, a Jihova, sidi no ndu nhie tuoi, no Kemesa Ruopfü khalapie se di, themiako nu zie süu sü chü pezüwatecie. Kemesa Ruopfü bu vor di themiako kele kemedo süko sü khruohilietecie. Themiako meriekeba peteko nu no Kemesa Ruopfü bu vor di, thie mha kesuo sü nu, kechü kenyü thepe thesa sü nu, n kekuo pie se di themiako yalie mu Kemesa Ruopfü bu sünu sü mhachütecie. A Niepuu, a Jihova, siro hieko thie kehou chie hanu haha hieko kehou tuo kezhü peteko la rei n pezie we. No ngumezhie di japie n die phrüshüketuou shierei tsüshücie. N dieu die rübei monyü puo kekuo kenyi die kecü la, n dieu bu themia nu bakelie no kekuo khashütecie. Siro Niepuu, ü tsali shüshüketuoko rei, uko bu ü tsali chüpie se di thenou suokeba, thenou kemezhiekeba, themia mezhie rei keba, sikecü peteko rei va pezie shükelie kekuo khashütecie. Niepuu, siro no ngumezhie di, baja seshüketuomia rei no khruohishütecie. A Niepuu, a Jihova, siro n dieliekeviu pie se di zapu chüshüketuomia zo shierei, Niepuu, no puo khruohishücie. Thie Niepuu, hieko n die si morosuo bate, hieko thie n die rünyü morosuo bate, hieko n die kepu morosuo bate, süla n dieu pie se di hieko rüchüshüketuo zo shierei, no puo khruohishü di, Niepuu, n dieu geinu hieko nu thupie lu lakelie, hieko nu chü kerü lakelie, hieko chatha lakelie, Niepuu, no kekuo khapie se di n dieu keshütecie, mo die pushüketuo no puo kekuo chü penyishütecie. A Niepuu, siro hieko mia puo puo kecü thie n kepelemiako n die rünyü voketuo peteko nu no ngumezhie di, japie süko sü peteko tsütecie. Thechü kekrei kecüko nu n rüsuokeba peteko, thechü kekrei kecü peteko nu tsie pfhe rünyükeba pete, no japie süko sü rei tsüshükelieu chüliecie. A Niepuu, hieko kevi kekuo jü ru, hieko kesikele jü ru, a Niepuu, mo no hieko khruohishü nu di, mha peteko pie n peleshüwe. Kehou therie nunu vo thela ketso, no japie mia puo kecü peteko tsüshükelieu chüliecie di, Jisu Khrista za nu kekhrie Puo Jihova, a n ki mhako cha mu a mezhie morosuo zhüwe. Amen. Jihova tshe, Jihova tshe, Jihova tshe. Puotei kevi hau ngukelie la Kepenuopfü pezie we. Siro pethokeshü kemhie di, Mhakechüko thuthe 2, 1 nunu 13 ketso phrüpie kezashütuo. Thupie keba puo tsüki tsau liro, Pethakelieko gei Kemesa Ruopfü kevor. Siro Pentekosti kevor nhie, uko peteko vo mhaki puo kengu ba ru, teigei nu teikhrie khriedi kevor pfhe kemhie puo, uko ki mha zo vor di uko vo keba kiu nu chütuopfü bata. Siro mi themia me kemhie kropuo kevor ngulie, mu süko pro keza vo di uko mia puopuo tsü gei ba phreta. Sitse, uko peteko Kemesa Ruopfü bu u chupfü di, Ruopfüe uko bu pu nu keshü kemhie tuo nu ukoe mia ramia die kekreikrei kecüko pusieta. Süki sü, teikhro kelhou themia neiko donunu Judamia miathomiako vor Jerusalem nu ba ru, themia nei süko mhapfhe sü silie tse krodi puo chü di keze vor kengulie. Siro themia süko sü pethakelieko uko ramia die nunu uko ki die pu phretakecü la uko ngota. Sidi uko peteko uko ngo di sie, hare, themia die puketha hako ha Galilmia phre zo mo me? Di siliro we uko tie nunu kikidi u rakhe nu dieko kepu si phre hita ga? Uko huomia Partiamia, mu huomia Mediamia, mu huo Elamitmia, siro huomia Mesopotamia, mu Judia, mu Kapadokia nu, Pontu mu Asia nu, Frujia mu Pamfulia nu, Ijipt nu mu Kurin rüna khie keba Libia rüna nu kebamia. Tsiu huomia Judamia, mu Juda kemomia vor Judamia zo zeketa Rom nunu vor keba rüsoko. Siro huomia Kritamia mu Arabmia zo. Derei, uko kehoupuorei themia hako u ramia die nunu Ukepenuopfü u ngo mhatho chükeshüko dze rünyü ba huoe, sita. Sidi uko peteko va pethopfü di sie huonie huo se, hau kikidi hilie ga? Sita. Derei kekreimia huomia, uko mele di sie, uko khubezu kesa krei di meze bata zo, sita. Süketso, Niepuu bu japie puo die phrükelie tsüko pete mho gei sükelieu chüliecie. Kijü hanu lhou kevor ki, mha kereko n ki vor me, thenu kesuo di n ki vor me, nunepfü meyumezhie. Derei noe n rhie chü di, cha kemereu medziliecie, puo dieu pelelie, cha si zolie, n kenei ngulie zotuo. Niepuu die sü mesa tsi zo, nieko kekhrie nu lhoulie, mia bu nie kelhou meho di, Niepuu za tseliecie. shü, hie kephouma pete vashü, di hie kelaliete. Kemesa Ruopfü, hie ze bawe, hie khrietho, kevitho-u, no hie bu, kezei nunu pe mo di lhou zo hie. Niepuu die sü mesa tsi zo. Nieko kekhrie nu lhoulie. Mia bu nie kelhou meho di. Niepuu za tseliecie. Kejoko vawalie, kejorei vawaliecie, kekhrie mu nune bu n ze si tuoliecie, mia pejo hie mia khrie liecie. Niepuu die sü mesa tsi zo. Nieko kekhrie nu lhoulie. Mia bu nie kelhou meho di. Niepuu za tseliecie. Teigei nu, teikhrie khriedi kevor pfhe kemhie puo, uko ki mha zo vor di uko vo keba kiu nu chütuopfü bata. Siro, mi themia me kemhie kro puo kevor ngulie. Mu süko pro keza vo di uko miapuo puo tsü gei ba phreta. Sitse uko peteko Kemesa Ruopfü bu u chüpfü di, Ruopfü we uko bu pu nu keshü kemhie tuo nu, ukoe mia ramia die kekreikrei kecüko pushüta. Niepuu pezie we, puotei kevi hau la. Thie kijü pete nu Khrista kepelemiako, Day of Pentecost, Kemesa Ruopfü kevor puotei kemeyie hauha, themia kekra hauha mengu di cha merü vor, derei puotei kere puo, pandemic tei hauha la kehou kekra bu kehoulie moketa, sürei si ba zo. Nko thie mechü kro di chü zo di vor kehouki nunu kehoulie mo zo shierei, YouTube service hako ha se di, Kemesa Ruopfü u kijü nu rei vorkecü, Kemesa Ruopfü u kehou nu rei vorkecü, we mia puo kecü kelhou nu vorkecü, Jihova die nu Kemesa Ruopfü nko bu rei experience kecü mha süko se di, u chü ba kekreikecü nu ba shierei kepukelie sü chütuo. Kekhrie kehou nu kepelemiako, mu thie zhapu rünyü ketha pete, puotei kejüyo puo se shütuo. Niepuu bu puotei hau nu theja kesa pie peteko rei tsüshü, mu Kemesa Ruopfü pie nko mia puo kecü chü kesa phreshü hu thienyü. Nko lesson nu ngukelie kemhie di, pethakeliemiako, Jisu Khrista ze teigei khoketa sie, vo kipu peso geinu, Kemesa Ruopfü phrapie kezhü vorketuo sü pfhe ba. Mu süu sü Pentecost teisozha tei hau nu ha vorkelie, Kemesa Ruopfü uko gei vorkelie, nko sü si. Israelmia ha thenyi kezha kekra sü nyiya. Mu süko donu Pentecost nyi hauha rei thenyi kezha puo. Thenyi hauha puo za kekreikecü nunu rei setuokecü nko ngulieya. Greek mia die nu Pentecostos morei Pentecoste ikecü hiepengou puocau. Teisozha 50 uko thenyi hau nyiyakecü dze sürei sishü. Mu Hebrew die nu Shavuot. Hauha tse the feast of the weeks, morei the feast of the harvest isikecü rei ngulie. Pentecost nyi hauha Sabbath thenie nyi vorlie di, tsikelie nhie teisozha 50. Mu Jisu Khrista rei puo phou khashü di, mia bu puo khrukewa sie Easter Sunday nhie rheishülie, sünhie sünu vor di thie ha ketso teisozha 50 ba mu, Kemesa Ruopfü thie ha ketsepie kijü nu kepelemiako gei süshüketa nko ngulieya. Israelmiako ciekevo nyi hauha nyikelie nunu vor di thie ha ketso teisozha 50 ba. Puotei hauha thie nko kepelemiako la meyie thorkecü puo we. Jisu Khrista puo ruopfü rupie nko tsükeshü, puo kehou tsükeshü, teisozha kidepuorei meyiekecü puo shi. Joel thuthe 2:28 nu Joel bu pupie ketuo, teicie 500 nunu 400 BC doki pupie kezhü, Jihova ruopfü puo geinu pukeshü, kenuotsa, a ruopfü rupie themia pete tsütuo, idi phrapie kezhü sü vor di, tsiedo nko text keshü. Mhakechüko thuthe 2, verse 2 se haki ha nu fulfill chükeshü ngulieya. Kemesa Ruopfü ketsekeshü, mu Kemesa Ruopfü mhathoko, hakoha lekho leke di Jihova dieu nu kimhie di u rüchüya ga icü rei meho ba. Tuhorei nko revival miako ha Kemesa Ruopfü dze kepu phiya. Pentecost tei hau nu ha Kemesa Ruopfü vor. Derei kedipuo la Ruopfü bu vor ga, mu puo mhatho kedipuo ga. Nko la mhapuorei sikemo ikecü nu rei tuotalie kevi si dzü rei ba. Nko kehou peteko nu, kehou kezha, kehou kecü, uthuo u khie nu kehou pete nu rei hako ha kepu thor tuoketa la. Derei hanu ha mhapuo ba. Nko mhaca kropuo kepushütuo. Kemesa Ruopfü vorlie tse nieko kekuo ngulietuo isi. Kemesa Ruopfü vorlie tse puothuo nieko chathapie ketho nu shülietuo isi. Kemesa Ruopfü vorlie tse puothuo mha pete nu u pethashütuo. Kemesa Ruopfü thuo u baptize shütuo. Kemesa Ruopfü thuo u bu pu morokesuoko puotei tuo ki pie u tsüshütuo. Morei Kemesa Ruopfü u ketha chüko donu u khruohishütuo. U nu thu pelushütuo. Kemesa Ruopfü vorlie tse puothuo kerhei khashütuo. Mu Kemesa Ruopfü vorlie tse puothuo u peviepie Khrista chükelie mohor vülieya isikecü Kemesa Ruopfü mhatho tsatie mu Kemesa Ruopfü supuo ga tsatie nu mehoshülie kezhü tho nu mha hikecü kropuo ngulie. Kepu thor tuota rei Kemesa Ruopfü hauha u kelhou gei chükezhü, Kemesa Ruopfü puo mhatho chü pesi pengushükeba thie, we mia puo kecü kelhou nu, u kehou nu, sü tuo zo mete ga ikecü se di ketsoshüya. Kemesa Ruopfü mhaphro kekreikecü, Ruopfü mhaphroko pie kehou nu kepelemiako tsü reshü. Theja keviko pie kepelemiako tsüshü. Mu Kemesa Ruopfü vorkelie ki kekuo rei khashü. Derei hako ha meho phikecü ki, Khrista dieliekeviu, Khrista kedi la nu mhachüketuo la khakeshü vie phrekecü sü ngulie. Ruopfü mhaphro kekreikecüko, nko 1 Corinthians chapter 12 nu ngulieya. Mhaphro vi thorkecü hanu ha thepfü thupie ba. Bible nu theja kevi khe nko ngulieya. Mu hako ha pete bu ketou kerepfü di Khrista dieliekeviu se kijü va lakecü kekuo ngukelie, Kemesa Ruopfü kekuo mu thejako se di pulie chülieketuo la khashüwe. Kemesa Ruopfü thie teisozha nhie ha pfhe keba mia krie puo di mepfüko gei vorkelie ki, Pitor niemia kekuo ngulie tse, puo sie thalie di zhapu chüte shie. Va puo chü mia nie se thenu kedilie di u khapie Niepuu tsüshücü uko ngulie. Puotei huo nu Pitor Khrista phrameketa dze rei si, michieketa dze rei si. Derei Kemesa Ruopfü vorlie tse puo kekuo ngulie, mu Kemesa Ruopfü vorkecü chau puo geinu chütsipie kijü nu kepelemiako pekieshü mu sü Khrista dieliekeviu la nu Ruopfü khashü mu kekuo khashüwe mu sü chüpie pekiekeshü nko ngulieya. Süla thie kehou, kepelemiako, zievomiako, dieliekevi liethomiako, we Kemesa Ruopfü kekuo ngu phrelieketamia, süla kekuo sü se di, mhaphro keviko, theja keviko se di, dieliekevi lietho nu mu Khrista kedi la we mhachükecü nu kelalie ta hie khe. Thie kehou bu rhei balieketuo, meti balieketuo, kepele nu metsü mecie balieketuo, mu Kemesa Ruopfü bu mhathoko chü balieketuo, kehou nu zievomiako, kehou nu dieliekevi liethomiako, nerhüzhü rüpfü di, Niepuu mhodzü nu kra, u mhidzü pekrü di cha mehi melo, kecha tei se mevo zo di, chüse chü zo kemo shie. Kijü nu ha puo kere, kra miemie vorkezhü. Kehou nu rei, zievomia, morei liethomiako, khualiekevi, morei hako rei kekhatalie kevi, puotei sikecü rei vorzhü ketho we. Tsie coronavirus dze hauha kepu se ba. Government rei chatha khashü, thepha rei khashü ba. U ramia rei süki sü ze di chatha rei khashü ba. Tsie government we kehou kiko rei khalie, siro khawa. Khrülalie vi ta ro khrüshü. Kehoulie vi, derei themia süde mho kehou lho. Percentage süde puo zhie kehou lho. Ler kehou kiu rei kekha zi kenyie zi vü baketa hako ha rei ngushü di u nunu rünou mothor ba we. Thiedzü Mosa mu Aron unie teiki, uko teiki rei kechü kere, bau rei n pa kechü hauha meyie phi, hauha kechü hauha thi phi, mu kechü hau meka pfülieketamia, themia u rütseta, derei Jihova Ruopfüe Mosa mu Aron unie ki pushü di, kimhie di n pa mekavükebako theketa. Sü zievomiako bu mha peteko kekuo se di hakoha theke, hakoha rürie. Mesate ho, mesa mote, puo bu tsa sie pata le, puo bu la vorta le. Hakoha pete zievomia thuo kekha mu seyieu zo shierei, Jihova puo Ruopfü geinu puo themiako ze di seyieko kekha se vor. Derei tsiewe nko vor di puotei puo nu, seyieu bu, morei government bu la ler, kehou kekhata, kehou nu zievomiako kekha lata, puotei sikecü puorei vor u tso thawe. Israelmiako Jihova puo thuo puo Ruopfü geinu puo themiako se di, puo seyieu chatha vor ru, Israelmiako uko thuo uko kedi cha lata. Jihova uko kediu zo, derei uko kedi cha laketa la Samuel siedzekesiu bu Saul kenhelie di, Jihova puo ketsekeshü kemhie, hau bu shie uko kedi chülie. Derei Saul shie kedi chülie ha, Jihova die ze chütsilie mo di, Jihova bu puo kedi kechü nunu puo meliewa. Israelmiako Jihova uko kediu zo, uko seketuou, uko rügu sekebau, uko la mha peteu, sirei uko kijü nu kedi puo cha di, kedi, kekuo, kedimia puo puo kekuo nyikecü, puo rünie kese pfü bakecü, puo kinyi kese pfü bakecü, uko sü kedi sikecü puo Jihova ki cha la di, Jihova khrükhro mo di kedi puo bu uko kekha laketa nko sürei ngulie. U revivalmia Kemesa Ruopfü rübei khremerü, Kemesa Ruopfü peleca, Kemesa Ruopfü bu u chathakeshü rübei mengu di, tsiedo we puo za puo tuo mo ru, Kemesa Ruopfü thuo nko za thoshü. Khrista Ruopfü thuo nko za khashü, thie ketso nko se mha kezha chü vor. Revival keriemiako mha kesimia tsa, mha kenyimia tsa, morei tuo mo idi pu rei tuo nhie. Süla u krünuoko mha kesimia khashücie, kenyimia khashücie, kezha kedi khashücie, Niepuu no hieko kecha rünyü shücie idi cha. Uko keliu, u krünuoko keliu, kekrü di cha ba lho mecie. Israelmiako rei uko kedi chakecü, uko nu, kekrü zü tsatie nu di cha ba lho mecie. Derei uko Israelmiako uko kedi ngukelie ki, uko kediu thuo Jihova die ze mote. Niepuu thie u revivalmia ngumezhie di, mha kesimia rei pie uko tsüshüte, kenyimia rei pie uko tsüshüte, kezha kedi kechü rei pie uko tsüshüte. Hakoha Niepuu theja. Süla thie we u mengu puo ba zo tse, ha themia hako bu u kehou la theja chü baliecie. Derei hakoha bu rei kere di, u kehou nu zievomiako, liethomiako, hakoha khubie Khrista dieliekeviu tsatie, Khrista Ruopfü kekuo nunu mhachü pezhalie, hakoha bu kehou chathalieketuo tsatie, uko kechülie ro, sü u nei kuotuo ba. Themia pete rei kemhieya mo. Puo donu huomia kehou kekhanyü kecü kropuo rei tuokecü rei nyi. Council, u council ketso rei kekhatuota kecü tei rei ngu. Derei u kehou la theja chü di, u zievomiako yapie, liethomiako yapie di, Kemesa Ruopfü bu mhachü pezha volie liro, sünu puo theja bakecü u mengu sü se di kezashüya. Pethakelieko, Kemesa Ruopfü kevor pfhe di chakeba teiu nu, Kemesa Ruopfü tikhriekhriedo mhie di vor, uko bakecü thechü ki bu chüpfülie, mu sünu mi themia me kemhie di pete pro di pro keza vo, uko mia puo kecü tsü gei bate shie. Kemesa Ruopfü ha mia puo puo kecü la khashü. Pitor Kemesa Ruopfü ngulieketa la, co, mia 120ko pete la khapie n tsü sata ho, si mo. Johan Kemesa Ruopfü ngukelie la, co pete la pie Johan tsü sata ho, si mo. Derei Kemesa Ruopfü we pro keza vo di pete, pfhe keba pete tsü gei bate. Mia pete kelhou gei vorte. Mu Kemesa Ruopfü tikhrieu, Kemesa Ruopfü miu vorkecü sünu mhachü kediate. Sü mhachü kediate. Süla Jerusalem nu themia pfhenei puyakezha seyie 16 kekrei tsü vor Jerusalem nu hatei ki ha ba di record chü seketuo ngulieya. Di hako ha Galilmia phre mo me? Siro kimhie di uko u ra khenu die pupie u ra chüzhü mhie bate ga? Kimhie di u die tuo pu bate ga? Uko tie nunu u thuo pfheu silie bate. Uko va petho pfhe bate shie. Süsü Kemesa Ruopfü vorta tse mhachü kediaya. Kemesa Ruopfü va puo vor di mhachü di tuo late, mhachü sa lote, si motuo zo, derei puo u ngo ze bate. Derei we mia puo kecü kelhou nu, u kehou nu, Kemesa Ruopfü tikhriekhriedo mhie kecü bu vorlie morosuo, mi kemhie kecü bu, Ruopfü mi sü bu, u kehou nu tuo balie morosuo kecü, we u kemengu sü bawe. Thechü puo nu, Chakhesang area tsatie, mia puo, puo kelhou zhapu khakeshü rünyüshü, u nei se. Puo kehou nu kenyamiako rei vilie ba. Kechü kenyü niko shürholie ba. Themia u nou pie mesiketuoko kerüli ngulie ba. Kehou hau nu Kemesa Ruopfü mha kezha chü ba. Süla kehou nu pastor-u mia thuo coronavirus la lockdown chüshü rei a kehou kha lho. Hanu ha kerüsuo mhathoko puorei kha lho. Hanu ha Kemesa Ruopfü puo mhatho chü bakecü la isi. Ruopfü puo kehou nu mhachü keba, Ruopfü tikhrie süsü, thie u Nagamia kijü, puo kepuo pfü pete nu vozhie cü, a sü pele ba. Ruopfümiau thechü hanu ha tuo bakecü, kehou hanu ha tuo bakecü, mu Ruopfümiau tuo bakecü la themiako the pevia ba, themiako the kesa ba, themiako kelhou chü kesa ba. Mu süsü kehou hanu ha mha kezha chü bawe, Ruopfü mhachü bawe kecü sü bu pa di puo khie puo mho, kijü pete nu keza vo sü morosuo ba, pepfü vo sü morosuo ba kecü, kelhou zapu hau rünyüshü di a nei ba. Rüna nu krütamiako vo pastor ki, cie kehou kengukecü hako ha kha ba, idi puo kha puo di. Derei puo rünamiako die ze mota. Süla rüna krütamiako policeko ki report chüshü ro, policemiako vor puo ze police station vo di, OC bu puo ketso la shie. No government thezho khakeshüko si ba zo mo, chü mu ze morokesuoko puo ki pu, n te khalie vi cü ketsopie puo kede, derei puo kehou kecü, Niepuu Jihova rüshükecü hakoha khalie lho zo. Nieko thuo a te kha tuo mo, a dukhrita zo shierei, sü chülie lho, icü ketso policeko ki puta süla, policeko cükhu tu lalie di pastor hau bu uko la kecha chüshie. Isi puo chalieko, dubasüko ketsepie puo ki lashü shie. Süteiki rei puo süko meliewa, süko die ze mota. Puotei puo shie, themia hako ha, mha puo se vor pastor tsü shie. Puo kieshü di, sünu hand sanitizerko, maskko, morokesuoko khashü. Puo nuo pezie ho di sü pielie di sü vo, hanu kelhou a di shie. Kehoukiu nu Jihova ba, kehoukiu nu Jihova Ruopfü ba. Süla michiekecümia vor hie, michie kemomia vorlie, ikecü puo kelhouzha pu ngulie. Thechü hau nu ha, Kemesa Ruopfü teikhrie khrie di mhiekecü vor kehou a nu mhachü ba zü a pele ba. Ruopfü mi themia me kemhie di, prukezha vo themiako tsügei baketa sü kehou hau nu ha tu bakecü a pele ba. Puo thuo denomination kehoupuo zeya shierei, kehouki puo puo kecü nu, kepelemiako gei, Kemesa Ruopfü teikhrie khrie di mhiekecü bu, mi kemhiekecü bu, kehouki peteko nu mha kezha chükeshü, rüdikelie sü se di vor morosuokecü u kemengu sü bawe. Thie Kemesa Ruopfü kekuo geinu moliro, u mhodzütsa, mha kere vorkezhüko pfü pha philieketuo, mhachü pezha balieketuo, mha penyülieketuo, themia kevi kekuo geinu lie lha, kishükinyi kekuo geinu lie lha, u rümi kra se keba qualification geinu lie lha. Jihova dieu mu Kemesa Ruopfü u zeketuo geinu tuo. Pethakelieko, Kemesa Ruopfü pfhe ba ro, thie teisozha nhie ha, Kemesa Ruopfü uko ki vorlie di, uko se mha kezha chü vote. Thie kehou rei tuo chülie, we, u khapie Niepuu tsü pesüshü, u mhidzü bu sota mo, u mhidzü pekrüshü di, Kemesa Ruopfü bu mha kezha chüshü morosuo bawe. We u tuo kelhou nu silieyakecü, u mhidzü pekrü di lietho chükecü sünu puo theja krei, sünu puo theja krei. Derei hokipuo u mhidzü hau pekrülie mokecü tei, u mhidzü hau sota cü tei nyi, süteiko nu lietho chükecü, puo kekuo tsakecü, puo kekuo tuo mokecü ngutaya. A ha zo shierei a khapie Niepuu tsü di, mhidzü pekrü zo di Niepuu mhodzü nu cha, Niepuu bu a se mha kezha chü morosuokecü, a sü le petuo mu. Kepelemiako bu rei, kecha nu khruohi bacie, siro thie kehou nu zievomiako, dieliekevi liethomiako, uko u mhidzü pekrü sashütuo khe, chakecü nu u kha pesü sashütuo khe, kehou kepelemiako, Niepuu sietsa nko merü bawe, kehou pete nu Kemesa Ruopfü bu thie teisozha ki ha, mha kezha thiedzü ki mha kezha kuokecü chü phi sashükelieu chülie mu, sügeinu dieliekevi lietho, Khrista kedi lietho sü chütsi vokelieu chülie thenyü. Niepuu bu japie peteko tsüshülie. Jihova tshe.